11 settembre, non hai più le corna? Nel museo a Napoli città gh'è di ladar ch'in andà denter, cinch corn antich in stà rubà, da rinoceronte, alt 1 metar, e gh'han quasi 300 ann, e a varan tanti danè, al è stà propi un bel dan, ma nissü ha vist nient, ma l'è. Anca 2 mes fa, stess repertorio, a Bulogna han rubà sempre un corno e un dent d'avorio al museo ca gh'è in città. E a Modena, 9 mes fa, da rinoceronte sempre un corno, alt 1 metar, han rubà, e l'han fà che l'era giorno. Ga sarà una quai banda specializà in chi furti lì, i a rivendan a chi i a cumanda e a rendan chi rob lì. E a Genova, ul mes passà, amò dü corni han rubà, ma eran fals, e amò 'sto giorno a gh'è stè ladar ch'han capì un corno. Fotografie, 12 settembre. Gh'è passà un bel po' d'ann, per fà i foto gh'era dumà ul rullin metü a man e pö dal fotografo a svilupà. E adess gh'è sparì i rullin e di machin digital. Sa fà i foto cul telefonin o cul tablet, al è nurmal. E ti a vedat dapartüt, matrimoni, pò no mancà, a la cresima i a fan tüt, comuniun, in gesa, a cà, a la recita del fiö, o al saggio d'un quaicoss, se 'l fa sport parlem a no, pö sü Facebook sü tüscoss. E ul tablet un quaivün a gh'ha, ch'al par un televisur, per fà i foto o per filmà, se l'è davanti, che dulur. Per fà mei a stan in pè o a la cadrega lur van sü e a filman ca l'è un piasè, nient ga scapa, sa ferman pü. Per vedei ul computer gh'è, o la tele che culegada l'è, ma sfuglià i album una puesia a l'è, e anca senza PC ti a poda vedè. Pubblicità telefoniche. Vi è mai capitato di sentire telefonate che rompono le scatole? A me sempre. 13 settembre. Ta se a taula a mangià e il telefono al sona e ti ta rispunda. E da là na quai proposta t'han da dì. Ma ul bel l'è ch'in insistent, ta ga disa: «Gh'u bisogn no», e ul dì dopo amò sa sent stessa proposta ripetü ancamò. E a spazian in tüt i ram, gh'è quel dal vin ca l'è special, ca l'oli chi l'ha mai pruvà, ul materass per la cervical, ul fotovoltaico al fa risparmià, là paga mei i lüs e gas, cun ün risparmi a telefunà, là vinc un premi per andà a spas, e tanti alter che si no cüntà. Ma un quei ann fa mi hu sentü che gh'è ul registro di opposizion. Se ti scrivi, ta ciaman pü, l'hu fà sübit, che sodisfazion. In del 2011 sa sun iscrivü, ma segütan a telefunà. A duvevan ciamà pü, ma ma par ch'in pegiurà. E alura cosa fo? Quand ca ciaman sti gratacü, apena cumincia «Sior Maurizio», a riatachi e a senti pü. Giudice che non giudica. 14 settembre. A sem propi in Italia. Fà la leg, truvà l'ingan. Questo è success, dumà nün ch'al fem. Che fantasia gli italiani a gh'han. Un capanun l'è stà truvà pien da roba da contraband. Ul PM al ha indagà e questi chì in i so dumand. L'imputato l'ha da fà ben 2 ann dent in presun e pö anca l'ha da pagà in sü l'ungia 8 miliun. La difesa alura fa: i pröv in no sufficient, l'è no culpevul l'imputà, andarà a finì in nient. E il giudice di Treviso l'ha da giudicà se cundanal opure no. Ma sto giudice sa 'l fa? Al decid ch'al decid no. Come mai sta decisiun? L'ha fà una leg ul Parlament che se sbagli a paghi mi. Ma taian ul 30% sulla paga, ma sem amatì? Pö l'è no costituzional, e alura mi a decidi no. Ga vureria i giudici per giudical, ma se anca lur a giudicassan no? America, sesso da ciuc. 15 settembre. In America, e precisament in Virginia, sa succed? Tacà al supermercà un om al sent di rumur e cosa al ved? Nel parcheggio lì inscì a gh'è dü che fan l'amur, e l'agent al ciama lì, vegna sübit lì da lur. Gh'è un problema, in propri ciuc, e lü è svenü adiritura. Le sü e giò e fric e fruc, e la ferman, ma l'è stà dura. A domandan chiariment, le la fa: «Hu beü trop, hu dimenticà che gh'era gent, se rinvegna, al ma pias trop.» Anca lü quand s'è sveglià al conferma la version, e i han anca intervistà e fà vedè in television. A gh'è i foto in internet, e i so gent contenta in. Chì da nü a gh'è un det: «Ma andè a cà a petenà i gain.» Abbonamento, che tormento. Per fare un abbonamento si fanno di quelle cose. 16 settembre. A gh'è un sciur che ha da rinuvà del pullman la tesserina. Ul so fiö al ha da andà a la scola la matina. E alura va a Galarà, ma ga disan che lì no, a la sede central bisogna andà, a San Vitur, lì sa pò no. Al ma manda già in galera, ma l'è San Vitur Ulona. Ul sciur al va e fa: «Stasera l'è rinuvà, la volta bona.» L'è no inscì: «La fotocopia della carta d'identità.» Lü rispund: «La fotocopia l'ho consegnà già l'an passà.» «Ma dispias, ma l'è inscì, ma i fotocopi i a büti via, van al comün e restan lì.» A scurlìs ul co e ul sciur al va via. Ul dì dopo l'è ancamò lì, al gh'ha i fotocopi in man, i a consegna a l'adett che gh'è lì e finìs sto ambaradan. Ul sciur a dis: «Ma dovrian fà i tesser magnetic e la carta pü. A l'è 5 ann che mi han da dà, ma sa sa nient e i a mensionan pü.» Anca chì in Lombardia sem malà, ma gravement, a gh'è la burocrazia ca ta strosa e sa pò fà nient.